Langnünung shulüm azengtacho khüdu throcheh lile. Riwürü Paul-nü Korinthrü yangthsachoba, anyüba Korinthrü müyü arüh thüre thürolanü thüre keh. 2 Corinthians chapter 4, verses 16 to 18. Tsingrangba yula hita yonü lile. Hütsüngangnü ihrünü khodesü suza mühle. Ihrü shutsa akang hi changtsinge. Ihrü amü akang la nyümong mükhu asi kangre. Hütsünü azikyah ko amüshu chongchacho hitenü ala müchangkaba ahechi hironung. Tunüo ihrünü anguba chah müthingre ta amünguba chah thingre. Tunüo tu nguro hütsü aza chah tu lire, ta tu münguro hütsü müchangkaba lire. Abüdongba Jisu Khrista yu, yuchirü apüm abinü ala müwajüng. Ihnü nü nengsere, ihsa müjangnü khingkhing dada khüdubi yakonü thsanung. Ihnü nü nengsere, ihnü nü nengsere, ila siking apümnü, ihnü nü nengsere. Ihsa müjangnü Abüdongba chahnü amna amüsa sure tase ching dangkhidangnangre. O amüiba ihrü khümje chebunga kora kang Tsingrang, nü amüi nü chomang nü yanglilümnü ihrü khütang tro khümcho langnoro. Tsingrangbarü chomang yanglilüm tirü chonü, chenge dashi alimih la lirü thsachonü, wüliro liko rachide nguchide lümthingde, hiri apüm la Abüdongba-nü khütang tro khümcho yoba jüchonü, nü chenge Tsingrangba mübünung ro pümle. Hiba akhümcho hi tsü aparünü mah, tange Abüdongba Jisu Khrista dunü. Riwürü Paul-nü chenge ihsa te hiba yulanü chekeko langkhüdu Abüdongba Jisu Khrista ninglang thsachinyere. Alimih la tu lirü thsachonü ihsa kangla chongcha phamüling lümtanü alongri papa papa adrong lile. Tange Paul-nü yoba tsü hiri apüm mütocho khunü suza tali he ta ihrünü khode hiri mütoro hütsütade ala ihrü amnü akang la asi kangchireko. Khütobi chongcharo, khütobi lümtanüro, khütobi suza nungsa mütoro, hütsütade ihrü amnü akang la ala longphi amüwanung la nohlüm mütsa khireko. Hütsüeko Abüdongba Jisu Khrista ninglang mükaphe Korinth la liba yutsirüti. Hiba town hi tsü lümthing khala charüda liba town khüdueko Korinth tsü. Tange hütsüla nührü athrocheh mükap chenge dashi ako ngutse yapa. Nünü kula tu nguchiro ko nü khüde wünyiro apüm nguchichehba. Tu tsunyiro yongyiro apüm tsunung yongnung nguba mütüm la nü lireko Korinth la liba yutsirüti. Tange hiri phamüling rode ala Abüdongba chah chingke. Hütsü khunü Abüdongba-nü nü ala thikehchireko. Hütsü khunü Abüdongba-nü nü ala müinungko. Abüdongba te shangrü thsaba lanü tazanü ako Korinth lithode khütang tsitsa yochoba ihsanü anyüba Korinth akhi müyala adikehlanü khode khithing würünang hiba yu amüsap atsa khütang tsitsa yo lile. Alimih la lirü thsachonü ihsa apüm Abüdongba Jisu Khrista chah yutsingesü. Khütoi khakuja jo yutsiro, khütoi dangkhidangnang mükapro, hütsütoi iche nengdang phamüling ayati along müzi alümkha alongri papa papa rore. Khütobi lümthingde la tu hitoi alimih la phamüling ronung tsü, ihnü tu thsamechore, ako kusham rode kukhi münga tharonü ite hütsü yo lile. Tu thsamechosü mülinora. Ije thela nye kuthi yangthi ropa, hita shi hita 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 ropa, ade dashi lümcheh rocho la tusü mülenung, tange khüta chonü nang hita rere, ako nührünü yoko. Abüdongba Jisu Khrista yola tsede, nü künyang wünung tsü khütang atsalang atsata, tange alimih hi tsü zingnü ching liba, rangmünü chidi liba, lungra lungthung la nü tsere thsachonü. Nyümong müku hiri zing, ako lungra, ako chongbong, nyübong amütsa tsünü chah fakenung, tange Abüdongba-nü nü mübechanung, khütang tsitsa yo lile. Abüdongba Jisu Khrista yula khode ihsanü thing würünang, phamüling rode, Abüdongba tenü za mütsinungko, chongcha rode, Abüdongba bejeba nü tashe linü, nünü khüta chongche ko tsere nang müküp nü pekhulang ako ngu wünü ko, Tsingrangba yula khütang tsitsa yo lile. Ihsa nyitsarü hiba amübükuh pohki pümrü, ichanü tikehba ihsa alümchingti ko azarüti apüm phamüling nü mükangti lile süsü tsipü mühle. Shomang suroba akhunga tsü minü abisü phamüling nü mükangti lile. Khütaba shomang surocho akhunga aikya hütsü phamüling lirorü, lümdanü lirorü, chongcha lirorü, ako ihsanü tsingdhingnung kohle. Khanglang shomang suroba akhunga tsünü khütaba abi mahkhang abükyü traro. Apu mahkhang abükyü traba atüzü abisü lango khüdu chongcha, yangrü tsai, horü tsai, mahkhang abi yüpsohba tsü tsarü mütsacho tsai, chongcha along müzi lichonü tsü müyüpsehrü tsai. Hütsünü abi trare, abi minü chongcha lile, akhangla khüta ko ihsa alümchingti Abüdongba Jisu Khrista chah yudsirü thsalenge müyudsirü thsalenge, nyümong mükhu phamüling tsü rotu ronung, ako hila Paul-nü Korinth lithrola liba yudsirüti te yoba tsü, hila lang asang müyeyonü lile. Paul chah tu dikehcho tu khüta thsacho hütsüri apüm müchangta dhingdela, ih government-nü chothi atsa tapa künyang longnyüp linung nyükhe, ihnü hütsüri apümnü chobepü, Abüdongba khyanglangnü ih akang apüm khakhu jüjüpü, nguchi atsa nguchi dikehde, ih akang la phamüling mütoba adrong lile ta, ihnü hütsüri phamüling mütonge, ihrü khodesü suza mülire, ako number one. Ihrü khodesü suza mülire, lede anüla künyang tu, lede Abüdongba khyang anengse jüdu lire ko. Suza mülire, Abüdongba Jisu Khrista khyanglangnü, yudsirüti, nü akang la tu mütoro, nü akang la tu dikeh yaro, hütsü lümchehnü, kukhila, thela rengnyü kala, müke mükhuta, yüpata, khüdunü khüdu lümcho mükhehjüta, atheba tsü khüdubinü akurarü, mahkhang khingkutba tsü tu achota mütsa, tu ayo mütsa, achingyu mütsa, khüdubinü mütsa, phamüling lirü mah-o. Tsuzarü te tu ayo mütsa, achingyu mütsa, yu mükhehjürübai, graduate thsarübai, khi thümko, akola, hita khingnü, hita thsangnü te, apüm müdhelere, nührü torungrong. Ihrünü müdhele, apüm müdhele ko yorüba, lesson la mükhehjürüba, nü phamüling lirü mah-o. Suza tu thsanü, Paul-nü yoba tsü, tuturü dikehnge, tu thsange, ihrü suza mühle re, suza mühle, Khrista khyanglangnü suza mühle. Hütsü khunü, tu dikehro, tu phamülingro, hütsüri lümdhing hütsü khunü, ihrü akang la, ala khakhu jücho, ihrü akang la, alanü didikeh thsa müsacheh, nyümong mükhu amnüla asi kangre, ako yonü lile, akünyang yu tsü Paul-nü yoba tsü. Ihrü suza linung müli, nyümong mükhu ihrü akang la, akang asi, amnü asi la, tsere, ako yonü lile. Asangula, khode ihsanü khicho würonang, hiba, azikyah ko amüshu chongchacho, hitenü, ako yo lile. Azikyah ko amüshu, nü ade khai phamüling nü rüku khila dikeh yaro, Paul-nü yore, Jisu Khrista-nü yore, hila azikyah tsora. Peter roh-i upside down, thongmülaba, aku, atha tsü achinglang thsako, hümkehba, roh-i mah ko, hiba chongchaba tsü. Riwürü shangla, karabo aditi la tuji sang yo papa, akang nü ngunü, nü hila ade yonung bai ko, tachi mülu yapa, chingkirü rapa, hütsüla thiyocha, müluse, ruse, sangse, süsocho, hütsüba chongcha kyo la mah ko. Hütsünü Paul-nü, hiba chongcha azikyah, ako yonü lile, azikyah, tushi mütsa. Communist limih la, aküpnü ko, yudsirüti chongcha sochoba, yudsirüti müdhe shangrünü ngunü akheraba atha, kesa, khusa, nü mii hitanung bai ko, ako yoba, hi tsatsa la müdikeh ko, hi tsatsa la nüku khilang müroya ko, hütsüeko hiba chongcha, phamüling azikyah, tuepünü hütsüla müsisam, tuepü nüku khila, münyi sheda aikyah ko tsuzarünü aikyah phamüling jüde, nü tuepü hütsüla, suza pero, yudsirüti. Paul-nü yore ihrü sumüzare, hita linge sumüzare. Nguchi hitoi nguchi tingko, ako müküpnü nguchi tingko ta amüko nguko, sutüza. Nyümong khüdu Abüdongba Jisu Khrista-nü lalingjünung ko sutüza. Yonü lile, amüshu chongcha hi, ako yo lile. Azikyah ko amüshu chongcha cho hi tenü, amüshu du khüdu bi temporary ko yore baire. Nü phamüling ate roba tsüla lete nengdang hütsünü raye mülinung tange hiba amüshu. Bekhyah achikyah chongcha hi tsü lete nührü kukhi, nü akang la mülinung suza dalinü. Abüdongba Jisu Khrista kheh la du khaku chechenü, ako Paul-nü khütang tsitsa yo lile. Atesa asangula, Paul-nü yoba tsü, anguba chah mah, ta amünguba chah ihrünü yutsire ko tingre. Nünü nguba hichah mahre, ihrünü yutsiba tsü ta, nünü münguba, Abüdongba Tsingrangba-nü yoba jüba, achi tenü ihrü khyang nyingcho yoba jüba, hütsü nengdang ihrünü mürü, nguchire ko, yingre ko, hütsünü sumüzapü, tse du tsere pü khütang tsitsa yo lile. Tu nguro hütsü aza chah nengdang tu, nünü ate nguyaba, nü phamüling kukhi la roba, kurümrü chahnü, arolirü chahnü, shangrü müyangrü chahnü, phamüling roba hütsüla Paul-nü yore, hütsüla aza chah nengdang tu, ta tu münguro, hütsüla müchangkaba nengdang, ihsanü yutsire ko tsere. Hütsüeko nünü nguba, phamüling nü chingde nyümong mükhu liba hütsü tenü, nünü münguba, akünyang tsü adiu lire thsachonü, hütsü nengdang, müküpshangnü, ako Paul-nü, khütang tsitsa yo lile. Chongcha khüdu, kochepü, chanyele hi koche ko, aya, tsü ko, ako khimüla kang adesü, phamüling adiunü yingyarübai. Alimih hi lümthingde, tucha mütsike, phamüling tirü, khüdu pehjü, turüti, süre shümtsurü liro, arühnü yoba tsü, tsuzarünü müsunung khütang phamülingnü, nü müsu, nyümong khüdu zero, nyümong lanü tikehba, apu mahkhang abükyü ziche, lümchingnü, akhi amüthehjü, hi khode tsanung nü ang, abi graduate thsakhang la tsanung epü graduate thsako, thümko post graduate. Ako la hütsüba khanglang, nguchi khode ngunungo phamüling müsurüba turü tsü, nguchi nguko. Adesü apu mahkhang abükyü nengdang khingkurü mahkhang atherü sü khehjünung nü ang, phamüling müsurüba, kuthri müthehjüko. Kyashangko ade la hütsü mah, kuthri müthehjüba, adesü shümtsurü tsü khütanung nü ang, arüh kukhi tsü mülikhang khütanung nü ang, akang hi tsü akyashang mühle, ako shümtsurü lirütinü thap yochoba, ihnü ade lümcherore. Akang tsü hütsü kyo, kih michah tsürü chide kyo. Akang tsü hütsü kyo, khode, mongkhong dikehrü, Delhi, Kolkata, ako hütsüri la, amülungnü müla chonü, hütsüri la, künyangnü, hapta khüdu, müli roli ko, parü limih sü khütanang ko, thingnung wünung müla jücho tsü künyangnü wüko. Hilanü, Guwahati chi train la, mübüm thingrü sü zehcho tsü train la khüdu ko, khode tsuzarü train la, nüke chüchonang akang la mübüm thingrü tsü, amüla, yüpsehnung mübü, trarüba, ringrüba, hariri wü Guwahati chiko, hütsüla, yangtsu kyo kyashangba, Guwahati lanü, Delhi lang, ayeba lanü tsirübai, tsuzarü khüdu, pümji la la pümko, seat belt la yoko, yuva chüro tranung parü kuching pümyarübai, mütsarüba ta apu thingde, apu expression, romih la ashümüze pha, ninglang yerü chirüba, chuchirüba atra mütsa, choda, chodangi müla lingrüba, abi phamülingba tsü ade dashi ihnü lümkeh lile ko, hütsüba tsuzarü. Tuwa yo mütsa, ningoi langlang, yang i tsocho tsinungba, yonung minü alang li, ringba, traba, hi tuo. Ihnü ade dashi lümkehre. Akang khüdu tsü ninglang yerü chicho kyo tsocho tsinung mütsa, pehjüba tsinung mütsa, phamüling nü chingkonü ninglang nyübong la yerü chirü roh-i lile ko. Tangi ang, Paul-nü yoba tsü hiba phamüling ko lümbanü achongcha hi tsü temporary, khüdu bi nengdang tue, ako yo lile ko, hütsüeko. Abüdongba Jisu Khrista nü hiri apüm tsü lümthingba nü yang müthehchürüba mahla, nünü mükohnung, nü kosha sohnung, nü thsacha chapehnung, nü yutsi la shocho ko, müyang ko, yonung nengdang, Abüdongba nü nü mütsatsare ko. Abüdongba nü atsa nengdang du tsatsa, atsa tsü rosohre. Hütsünü hila, nengsekhi thrabong, David nü, nengsekhi sangreba müyü arüh thüre kehla, hita yonü lile. Psalms number 34 verse 18 la. Suza lirüte, Abüdongba shenthan lile, alongdi mülirü atümung abinü khümchore. Alongdi müle nguchidi amüko nguko, kushi thsanyang beko, khüta mütsa beko, parü müipo beko, exam la amüko ngu beko, ihrü kukhi adela khüta mütsa beko ko, suza lirüte, Abüdongba shenthan lile ko, alongdi mülirü apüm khyang abinü akhümcho, akünyang atachi jüre, ako nengsekhi thrabongnü khütang tsitsa yo lile. Nü nengdang, amürürü suro khode mütoro. Nü nengdang, alongdi müliba suro khode mütoro. Hütsütade ala khakhu jejeba nyümong. Abüdongba shenthan wüba bekhyah. Abüdongba te shangrü thsaba bekhyah linü. Ako Paul-nü, ihsa apüm te yore. Khode, nü lasih thsanyangrünang. Khode nü alongdi müli, adela hita shidu thsako. Iya kang ihrü kukhi la alila ju tharang beko ko. Khode dikehrünang, hütsütade Abüdongba Jisu Khrista nguchi dikehreko. Abüdongba yang khimülang, ako Abüdongba Jisu Khrista khyang dikehsoh. Nyitsarü nengdang la, khode nyezüdurünang hütsü mübeko ko yore, ta nyitsarü nengdang nyezüdude Abüdongbarü nyüjing asi chüroreko. Abüdongba Jisu Khrista nü hütsüta shitore, hütsüta shilangnüre, Abüdongba nengdang tusü phamüling mühle. Hiroh-i bekhyah la, alaa asoba, Abüdongba te achingkehta yo papa, tu suro mütonge, tu phamüling mütonge, Abüdongba te yo, Abüdongba te chotaba bekhyah. Hütsünü Abüdongba nü phamüling hütsüri mütosohcho, nü kukhi la tu roro, nü suzasohnung nengdang, khanglang shelisohnung nengdang, rosohrüba mah, dikehsohrüba mah, ta Khrista yang amünyi rosohnung, Abüdongba te shangrü thsasohnung shulüm nü yang hiri rorere. Nü ade tu dikeh yaro, nü ade tu phamüling diro, Khrista khehla jobengre. Ako Abüdongba nü hütsüla tronung, nü rükunung, nü khakümnung, yingyale ko Tsingrangba yunü khütang dsitsa yole. Atsiba bekhyah ihsa te changtacho kyo, langnürü ade khing nye khüdu aneng, Joni Eareckson ako lile, hiba nyitsarü, akhilümlong amüla nguko abinü apüm thingnü müthehchoko, yu khüdu khütang tsü, choyo yu khüdu, Joni nü hita yonü lile. Khode akang tsü longyüp tsü künyang tu lirünang hütsütade tsimenung kohle. Ta atsang tsila tu Khrista alaa müdhere. Ako yo lile. Hütsüeko Abüdongba Jisu Khrista dikehrü Paul nü, ih alirü kangkhang la ih müdhe müla pehnung tsü, khütang alirü sü ta kangsoh, ih lümrü khang la, hütsüsü adesü ih chongcharü chonü, nü müchonung tsü, ih chongcharü sü ta pehjü, tange, medium. Abüdongba Tsingrangba nü tu ih khüta yoba jang nyero künyang lisoh nyero hütsüta yoba jang. Ako riwürünü yo lile. Abüdongba Jisu Khrista rü tasenü nü tronung. Ahi azengtacho lang khode ihsanü khimülarünang. Abüdongba Tsingrangba nü Josef azaba tsü jail kula rang yo yoba balanü nüchehnung kochoeko. Khüta khüta nye, Abüdongba Tsingrangba nü abi chah tase zikehle, nüchehnung kocho tange, abi rang yoba nye, Abüdongba nü hütsüla müthaba jü. Tunüo hiba achongcha phamüling khüdubi abi khangdiba ba hütsü du tsünü, abi yutila ala zikeh, foreign limih la ko khüta müthsa pehkhyah, ite dangkhidangnang, ite shangrü thsaba tsünü, abi hütsülanü müluchehnung, abi hütsülanü tachehnung, hütsüba du ihnü hiba Egypt lila ihnü abi yangthsarü langnürü kangsohnung. Jail kulanü Abüdongba nü Josef münüchehba tsü, nü thingkeh khüdu lichonü münüchehreko. Nü dangkhidangnang pehkhyah akhikyah mülalingba tsü, Abüdongba nü thingkeh khüdu lichonü mülalingjürü thsanungko. Abüdongba te adikehlang ihsanü khi thsacho kyonü. Ying ko tejümjüm complain tetsü. Abüdongba rü alalingba yingyangre. Abüdongba nü lalingjünung abinü tronung. Abüdongba Tsingrangba nü Daniel kih khanying ku shukula khangdiba balanü nüchehnung kochoire. Yangthsarü sabaiti nü dosohba nü mülazinungba kocho. Tange khüta khüta nyesü Abüdongba Tsingrangba lümcho tsü Daniel tsü kih khanying kula shukula tsü züdubai. Romang khüdu hütsüla chongchabai. Hütsüba du ih ahechi müshanung. Hütsüba dunü hütsüri yangthsarü tsünü aya hita nguchireba arüh lasih thsamülanung. Ta Daniel shukula züdunung tsü Abüdongba lümcho. Nü chongchanung, nü phamüling, nü araba roba tsü Abüdongba lümcho. Hütsüeko Abüdongba khehla khakuchehchang, Abüdongba-nü nü tronung, abinü nü langnünung. Daniel changrü asang, michang la taba yukheh, ihsanü lede yuchire. Tsingrangba-nü hiba michang lanü nü chehtinungba abi chah tase kehlere. Tanye khüta khüta nye, arüh asang michang ayunglang züduba, arüh rüchichola, Abüdongba Tsingrangba-nü zehsohba, hütsüri sabai yangthsarüti khyang, nyü asang du rangyocho khüli, nyü müyayale, amüyauba tsüla, khüdubinü jingkhi athu khyaba, hütsü sao, hütsü Abüdongba-e ba thingchehsohnung shulüm, nü tsü michang la nü yochare, nü tsü tasohre, nü yang phamüling tsü rosohre, hiba phamüling khyücho, Abüdongba te, aro shangrü thsaba, hiba michang la tsü yanung mara, hiba alongdi müliba suro la tsü ihsanü ako ngutsehnung mara, Abüdongba-nü tronung, Abüdongba-nü langnünung. Khode, Johan takula ihsanü khiding rünang, nyitsarütinü la, Abüdongba Jisu Khrista te, ai Jisu, turü hiba nyitsarü, asuro tenü nü toba suroba hi, apu münyinü, turü münyinü, sü münyinü khingchichoba, ihrü roh-i, aching akheh pisa hita müsuroba, asuro tenü nü to jongba suronung tsü sü münyinü khingchiro. Aya, amüiko, hita tikehcho ang, aya, atu thsachore ko, thsalümnung müli. Farisirü ko monotinü la sü münyinü khingchiro rübaire. Nü khingchiba tsü, nü phamülingba tsü, nü raba tsü, nührü amüko nguba tsü, müiko tronung, dangkhidangnang la rükunung, khüta mütsa lungri lile ang, khüta mütsa chongcha lile ang ko tronung yakheh, abükyü münyinü mara, apu münyinü mara, abi hütsünü mara, chocho chokeh jataba, hinü amüwa müngure ko, yutsirü kangti, tanye Abüdongba Jisu Khrista-nü, monoti, hi apu münyinü sü mah, turü münyinü sü mah, tanye, hi Tsingrangbarü sanji hechi, thsayahiya nguchi, mishanung shulüm, abinü to jongba surochoe. Apung, nü nü khangthung, nü tasohcho, Abüdongba sanji hechi mishacho. Khode nü akang la amülichi ngunang, khode nü akang la alalingba ngunang, hütsütade Abüdongba sanji hechi sohnung shulüm, Abüdongbarü thsayahiya yingrüba du mah la, nü münyinü müthsanung, mahkhanglang, phamüling papa-nü müthsanung, dangkhidangnang, Abüdongba jingte yuje la ako ngutseng, Abüdongba-nü nü tronung. Riwürü Paul yoe khanglang, asangbi tashi, jail la, tumü la, rangli, khangdili, rangli, khangdili, alongdi müli khangdicho. Abi khüdubinü, kidang kihcho kihdi la, tsingshi nyübong amüla roba, abi achingchi amüla. Kidang la züdurü, kidang apüm fana jürüba, tsingshi nyübongnü, Paul-nü hütsütade tro müre. Ihrü chongcha, ihrü phamüling hi khu, ihrü yutsi la ala mülare ko. Shangrüti, kidang la pümrüte. Müsi mülang, ihsa müsünung ko. Khüta, khüta nye, ihsa, Italy tsü chinung eba ite choda ko. Rome limih la nünü yuzi thsanung eba ite choda be ko. Shangrüti, ihsa müsünung. Kidang tsü apümrenü, fananü, tuktanü külüpcho, singbanü külüpcho, atsi, atsi, ate la. Lonü khangtsirü. Tanye Abüdongba Jisu Khrista hiba tukta tala tsü zerü. Kidang la pümrüti palu palu. Kidang chongnü cho tukta tila. Püm püm areba Abüdongba-nü langnürüba. Nü akang khümchonung nengdang singking khüdu Abüdongba-nü bichinung ko. Nü akang khümchonung ko nü zikeh sohnung shulüm hanaza khüdu müwajünung ko. Hütsülanü nü zikeh sohnung ko. Abüdongba Jisu Khrista-nü tukta ta bichinü Peter ko. Hütsüla pümrüti khümchocho kyo. Tsingshi nyübong la amüla ronung nü rükuchiyang. Aya diba ronung tanye Abüdongba-nü hütsüri apüm renü tsinge. Abüdongba Jisu Khrista nguchi tsü tikehnung thsachonü. Ying ko tacham cham Abüdongba-nü tronung. Khüta, khüta Abüdongba-nü la bilite. Khrista-nü nü tronung. Ihsa müjangnü kishiki tsi khüdu sangreba kih tsü khangthunung. Hymn number 138. 138. Tsi khüdu sangreba kih. 138. Tsi khüdu sangreba kih. 138. Tsingshi nyübong la, tsikeh sing. Khangthu khangla. Ihsa müjangnü yako thsanung. Hiri phamüling atronung lümtanü alongri suro hi khunü. Ala Abüdongba Jisu Khrista amünye wücho. Abüdongba te shangrü thsacho. Ako arüh akangti khümchocho ihsa apümnü müdhe lile. Tu phamüling ronge tu thsange. Abüdongba Jisu Khrista zele abinü tronung abinü langnünung. Abüdongba Tsingrangba-nü mümüdhepü atsa tsü phamüling khüdu tusü müroreko. Abinü nyitsingba abinü müdhepü du roreko. Job tsatsanung shulüm amünyinü tarik wüko Job mütsatsako. Tange Abüdongba Tsingrangba chahnü amülaba khyapü du Job tsatsachoeko. Ta Abüdongba-nü abi rangli yobacho abi khümchocho. Hütsüeko ihsa akang hi tsü calendar khüdu adikehlanü tu khüta suronung, tu khüta liwünung, khüila changkanung, ih akang yanglila linü suronung, yo akang calendar Abüdongba-nü yobajacho. Ih akang Longkhim la khüdu bi dikehnung, Dimapur la dikehnung, anyüba asanguba tsü khüila dikehnung, hütsüba calendar la zele. Ih akang khüiba lithro ko mülung la li sanung nang Abüdongba khehla calendar yobachole. Abüdongbarü calendar tsü müthüm tashi. Atünung aringnung mühle akang khakhujecho. Anülanü nohlüm mütsa kyo wünung. Nengsekhi tsi khüdu sangreba taku arüh thüre thüro. Psalms number 139 verse 16 la. Tsingrangba yula hita yo lile. Ih müsuroh-i tenü, nühnü ih ngucho. Ih khyang nyümong khütoi khasa jacho arüh mütikeh tenü, nü wakhala thrayo lile. Ako yo lile. Abüdongbarü calendar la thrayo jong lirü tsü, atünung aringnung tusü müyo papa, Khrista nengla ihsa apüm ako ngunü nohlüm mütsa kyo. Tsingrangba-nü tu khyanyüro hütsü du nguchiwünung mükapnung. Abüdongbarü yingnung, Abüdongbarü alalingba yingnung. Abüdongba, Tsingrangbarü tsurü, abinü müiliba Josef-nü, khode abi, adirü kangba, governor kangba, amungrüti, abi yang Ijip lang rocho, amungrüti te hita yonü lile. Nührünü ih tsarüla, züdusocho roh-i, nguchichoe. Nührünü ih tsarüla züdusochoe ta Tsingrangba-nü atsa nengdang hi nguchicho. Hütsüeko imungrüti nührü tütrah türing wüng ako uwa ko ih nengyanüpü nührü apüm rong. Nührünü ih tsuba sü Tsingrangbarü lümcho la ih sochoeko. Nührü mülangmah, Tsingrangba-nü nührü la siking la chodacho. Ako Tsingrangba-nü chodacho, nührünü yochongi ih chonü. Chünye, ihsa kukhi khümchonung ih hila rungnüm lile. Uwarü apüm, tsudurü apüm norong. Abüdongba Jisu Khrista-nü, nü phamüling liba mütosohba khunü, ninglangrü amüsa kulanü yonung shulüm, Abüdongba jingte yuje la ako ngu nohlüm mütsa khyünung. Hezekia-nü sü hita yo lile, Hezekia-nü yoba tsü. Asünung tsü ih changnang te, ihnü shirüba phamüling tsü ih nengdang atsauba thsacho. Tunüo khode Hezekia changnangcho, abi sünung e ko Isaiah-nü yobecho. Hütsüeko abi changnangba sünung e pü, Hezekia-nü adelü müthehchonü. Abinü alaa khakhujecho, alaa Tsingrangba amünyebo, alaa Abüdongba te kihchide, kang thüre münga, kutsüp asi lakehjüchonü, Hezekia-nü. Ihnü shirüba phamüling tsü, ih nengdang atsauba thsachoe, hiba tsarü achangnang phamüling roba tsü, ih nengdang atsauba thsacho, hi khunü, Abüdongba Tsingrangba-nü ih khümchocho ko kutsüp yoba jücho. Hütsüeko Abüdongba khyang du anengse jüba, Abüdongba jingte yuje la ako ngu, achangchi rode, phamüling rode, Abüdongba-nü tore ko Abüdongba te, Abüdongba khyang anengse cho, Khrista nengla ako ngu wünung, Paul-nü yoba yu ihsanü hi lümchehnü changkare, abinü hita yo lile, ihrü akang la, ih akang la tu mütonge, tusü suza müliba, nyümong mükhu ihrü akang la asi kang, chongcha hi azacha ko amüshu nengdang du thsachonü, hiri ko cheba khanglang, müchangkaba yanglih hiro jünung e pü, ihnü müdhele, hütsüeko Korinth la liba, yudsirüti, Dimapur la liba yudsirüti, hiba chongcha phamüling lümbanü chünye nü khüi müto yaro, hi bekhyah akikya nengdang, hi khukonü, nyangnyü asi, nyüching asi, bikeh jünung e, hiba amüwanung khyünung mükapko, hiba yu khüdunü ihsa te changdare, Abüdongba Jisu Khrista-nü ayuchirü bamüla, müwajang, ihsa müjangnü nü münung.